Ngar khoerngae barjir tiqkhof oe ma, hae tiqnui khof, ngaq khof byanlar sanq ngar gar. Ngaq nae yawbae oe yaf-eu khoerngae ngar guqdawq yaqlanr pyeuf yaf le lawr. Guqdawq yaqlanr pyeuf yaf-anr nae, nymr-aq maeqha kaq jawrle khoerngae nga laer ngeur nar-aq, heujeq gar meuq-awq kaq laer kur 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 jawrle lawr. Aqyawf ghaq navluf-anr dawqcawq puq ma, saqlaq saqma deuq maqaer, maerjav kaq kur jawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf maqaer, Aqda Miqyaer guiqlanq bif-eu lawr. Daefluf yawsanr Miqyaer lafkhoer nae dawq maeq ma lawr, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqngar nymr-anr guqdawq yaqlanr maqpar geuf ni Kali pyeuflar sanq le lawr. Guqdawq yaqlanr nae saqlaq ma tiq ghaq pyeuf yaf ma-awr, aerkhawf tiqjeq maqsiq nya-a. Guqdawq yaqlanr nae saqlaq ma pyeuf yaf gar nae, guqdawq yaqlanr tiqjeq maqsiq nya, haqjir yaq taef-aer gar mr yaf lawr, yaqmiq yaqjir gar mr yaf, khoermirnae tiqjeq maqsiq nya ni khoerlof jav yaf-awr, navnymr-anr Yeqsur Kali-anr siqnya lar-eu smr khof byanlar taef siq lawr. Ngar Yeqsur Kali siqnya lar, aqjox siqnya lar ngaq laer ngeur nar-aq, ngaq aqbur tiq ghaq kuir maqcan nya pyeuf-ir-aq lawr. Aqgawr nae nar ngar, ngaq aqbur ghaq-anr nargawr lavsav laer can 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 nar, Yeqsur Kali-anr jan-eu uqduq tanqnymr-anr davle-awr guiqlanq sharler-euq nga lawr. Sharler nar tiqjawr lafkhoer tiqjeq maqsiq-aq, aqjeq laer jir maqsiq-aq. Nyiq jawr, nyiq jawr keuvlar nar, or, daefluf Miqyaer-aq, Yeqsur Kali heu-aq arjan-eu tsawrhaq lafkhoer jawr ma lawr laer Miqyaer dov panmaeq lar nga lawr. Khoergar nae nar, Miqyaer nae taef kar mr, Miqyaer nae taef cawqcawq ngaq nuima heu lafkhoer lawr lawr. Tsawrhaqzaq nuinoeq maqpar mr maeq ngaq lafkhoer-aq lawr. Miqyaer aryaq keuvlar nar dov janrnaeq laf nya nga. Arnar, heugar nae nar ngar, ngaq pyaq aqda guqdawq yaqlanr saqlaq tiq ghaq pyeuf yaf lawr laer, ngar peuq Kali geufma laer noeqtsaev-euq ghawqni aqjox yajanr la heu laer ngaq pyaq aqda Kali geufmawf-eu nuima maqur-a laer ngar heulof noeqtsaev lafkhoer, ghofler nar ngaq pyaq aqda-anr Kali geufma laer cawqler ma laer ngar heulof noeqtsaev ma lawr. Arkhawf maqcawq dov coer-a, aqyawf maqgeufmawf laer siqnya mirnae maqcawq dov coer, smq nan byanlar nae cawq nar, nar aqyawf maqgeuf laer-aq, Kali geuf beur laer aernar maqgeuf aer-a lawr. Maqgeuf aer mirnae nar, nawr maqgeuf nar ngar taef geufmawf mawr de laer aernar, ngaq haqdzer yaq maqlof khof nya baqda barnae lawr, aqyawf nar bi geufmawf-eu nuima maqanr-a. Aerkhawf ni, khar geufmawf-eu jeq geuf-awq laer aqyawf dawq heu dawq ngaeq-eu baqda barnae lawr. Aernar ngar tiqpov taef-aer ngaq saqlaq-anr pawr, ngaq aqbur ghaq-anr guiqlanq tiqkhaeq sharnaeq lar mr-or, sheuqnaeq-awq laer aer-a. Khoernae nar sheuq-eu ir nae, jawrnan tiqjawr jawr, nyiq jawr aqyawf jawr-awr ircuf bi shawr shaw-iq lawr. Ngar Kali geuf shaw ma laer ngaq haqdzer yaq khar geufmawf jeq geuf-awq laer aer shaw maeq laer ngar aer mirnae ngar geufmawf jeq nae ngar hageuf ma laer aer nae, heulof-aer aqyawf nae guiqlanq bi shar bi shar bi shar bala tiqsiq shar shar jawr tiqjeq maqtur car lar ngaq bur-ir lawr tiqjeq maqghae lar. Nar aerkhawf ni ngar aqyawf-anr hageuf shaw, aqyawf-anr jan shaw mirnae, nuima mqpar cawv nuima mqpar paq jov ghae khawf aqyawf anaeq coer, aqyawf ghaq huiq coer, aqduimaf Yeqsur Kali teughaq ngaq nae daefdzeur yaf-euq paq Miqyaer marmar aqgeu ghaq maqsiq laer ngar ngaq lafkhoer lof-aer yaf uqduq tanqnymr dav khawf ni, tsawrhaq myavpyawq nae saqlaq saqma miqyaq tiq ghaq pyeuf taq mirnae maqdav ler nar, aqcawq-awr myavpyawq nar nae maqjav nya laer noeq-eu lafkhoer nae uqduq tanqnymr dav yaf taef-a lawr. Arnar nymq-mr Yeqsur Kali heu ghaq-anr janlar-euq nar, marmar ni marjawv ni ghae-aq aqyawf tiq ghaq taef le laer aer nga. Jarlif-ir hawlef taef lawr lawr. Marmar ni Miqyaer Miqyaer laer kur kur-aq ghawqmyani jawr mae jeq. Aerkhawf ni marjawv ni ghae tiq ghaq taef le laer aer nga. Marjawv ni ghae tiq ghaq taef aer nar, marjawv ghae ghaq Yeqsur tiq ghaq taef. Yeqsur heu ghaq daef jeq-ir lawq shir jeq-ir dawq ghaqler nae ghofdaef lar-eu ghaq pyeuf-eu mirnae, aqyawf lafkhoer jawr-eu tsawrhaq nar muiqdui dui tiq ghaq pyeuf nga de. Aqduimaf Miqyaer-eu Miqyaer-awr laer kur nae yawqha jan jeq jan kawv yawqha jav-aer nae jan luf-eu nar ngar ni jawrluf mae. Aerkhawf ni, ngar haer paw jawr nae dovle-euq mirnae nyiq paw luf-eu garkawv Miqyaer laer Jarlif-ir kuiq nae dov shir shir lir lir panmaeq lar lawq. Saflar pawnae, jeq pawnae, nuima pawnae panmaeq lar yawq. Heugar le keuv nar heulof, gar le keuv nar heulof, heumaq heulof mae laer aqyawf panmaeq-a lawq. Aqyawf mirnae, Jarlif gui jir ni ghaqbyaev maqbyav ngaq lafkhoer lawq. Awq, Miqyaer ngaq-anr ghaqbyaev maqbyaev ni dov bi gui laf mae. Ngar Yeqsur Kali dan-ir deur nae, par duq yawnyir teudeuq, teugar teuhmq nyiq pov dov-aer, aqnymr khawf pilif taq-aer nae guiqluf ma-eu tiqpaw lawr. Uqshawq paw nawr gui maqjan nya nar, uqcif paw aqyawf mirnav gui ma. Aernar yawdoer duq nar tiqpav tiqpav laer-awq maqngeur-a siq. Tiqbymr bymr nae tiqbymr gui dov taq taef. Teulof gui ma-awq. Ngaq-aer pawjawr nae guiqguiq ma, sanqbof jawr nya nar guiqguiq ma guiqguiq gar nae, aerkhawf tiqjir artiv paef maqpan maeqnaeq-a lawr. Miqyaer nyiq pov guiqdov gha le, yawhuiq khoer lawr, yawoer yawdmq, yawoer yawshuif-aer kuiq khoer nyiq pov guiqdov jir ghae-awr, sanqbof-aer pov guiqguiq gar ngaq pur teughaq dawr pyeuflar nar maqpar guiqguiq ni tav laer baqdaq naeq ma. Arnar Yeqsur Kali teughaq-anr jan-ir, nawq-anr yawshir nya yawqghaq nav nawq-anr shir laqkhaq caer-awq de. Yeqsur Kali-eu ghaq-anr mawrnya nya maqawq hawr nga, aqjeq mirnae aernar Yeqsur ghaq yawshaef maq yawshaef, yawshaef lafkhoer jawrluf mir-aer yawshaef lafkhoer-eu gar urlar nya maqawq nga maqawq. Mirnae aqduimaf Yeqsur Kali-eu ghaq lafkhoer jawr, aqnymr khofdawq yaqlanr heujir ni Yeqsur Kali lafkhoer jawrluf nga jawr-aq, aerkhawf ni haeq laer parjav ma. Jarlif par hawlef naeq lawr. Aqyawfmaf-anr Yeqsur daefle-eu tsanr jawrluf ma. Yeqsur daefle-eu khoer tsanr. Yeqsur maqdaef le mqsaq-aer Yorhaq bartirsaq laer kur-eu ghaq nae iqshawr-eu khoer hmq lawr. Khoer hmq yawshaef maqjav le kawr ngaq siq lawr. Khoer hmq lafkhoer jawrluf ma aqyawfmaf nar lawr. Ngar-aer mirnae, pardmq tiqdmr ghoe-awr Miqyaer-euq pardmq tiqdmr daef ghoe luf gar nae aqjeq mirnae dmr ghoe gar nae, Miqyaer-anr par narhaq nar Miqyaer par panmaeq naeq-a ngaq-anr lawr. Aqjox nga laer aernar, daef-eu-aq aqyawf nar zanrdawq khofdawq yawoer lafkhoer daefle-euq, mirnae zanrdawq khofdawq lafkhoer jawrluf ma, khofdawq yaqlanr deuq deuq lawr lawr. Nar, zanrdawq khofdawq lafkhoer daefle-euq, aqyawf-aq zanrdawq khofdawq teunaeq-aer taf laer aer maqngeur laer aer nga, teunaeq-aer taf lawq nar-aq aqyawf bar nar bar khaeq heu nar maqloq-eu jeq, heu nar maqloq-aer nga aqyawf lawr lawr. Mirnae aqyawf-aq, soeq saqlaq maeq mir-a lawr lawr. Aqduimaf Yeqsur Kali lafkhoer jawr-eu heu-aq laer tiqtiv sar tiqtiv, tiqtiv sar tiqtiv yale dav nga maqor. Heugar dawqpae-anr arhu khar jawr-eu lof-aer tsanr taef-aer maqya jawr nga. Yeqsur-aq ghaqler-eu ghaqler jeq, aqyawf-aq uqduq le-aer nga. Soeq saqlaq maeq-eu dawqtsuif khoer nga, Miqyaer-aq laer par panmaeq ni. Maqaer nar maqgaq nar maqsiq nya laer aer mae lawr lawr. Saqlaq maeq-eu dawqtsuif khoer-aq jawr nga laer nar, aqbyaqlaqhaq khoer, mawrner-eu coer jav-eu meuq-eu aer-eu khoer-aq, Yeqsur-euq meuq-eu aer mae jeq, Yeqsur-anr aer mae-eu Yeqsur, Yeqsur-anr aer mae jeq. Iqbax dir nar-aq Miqyaer-aq mirtsaq saqjaev heu dur nae, aqyawf saf baw-anr naeq-aer nae-euq tsawrhaq bipyeuf lar nga. Teumirnae aqduimaf tsawrhaq heu-aq, Miqyaer meuq khawf pyeuf, Miqyaer uqduq tanqnymr khawf pyeuf, Miqyaer khawf pyeuf, haeq laer pyeuf nga te. Heulof javluf nga aqduimaf tsawrhaq heu lawr. Aernar, garma nyiq kanr dawrgar aqdui yawmuiq kanr can-eu lor, maqmuiq kanr can-eu lor haeq-eu gar jav ma. Yawmuiq kanr can nga-anr nar Miqyaer lafkhoer jawr, maqmuiq kanr can nga-anr nar naef saqdaq lafkhoer jawr mq laer haeq laer pyeuf, aqduimaf yawdaef daef lafkhoer lawr. Nae mirnae pae nymr-awr, maqjav kaq pur-awr nae-euq nawmaf maeqshi sarkir yakaq-eu khawf ni, narhaq muiq dawq khawf-anr maqnarhaq muiq dawq khawf-anr paq lawr aer khawf narhaq muiq dawq-awr yurgeuf-awr maqnarhaq muiq dawq beu, taq narhaq lawq lawr bidzae-awq lawr lawr. Aerkhawf ni, ngar gar dawq maqpur-aer nae sarkir tiqpov kaq ma laer ngar heulof noeqtsaev mirnae, heulof kaq le. Nar ngar Kali geuf dzeur nae ngaq-euq saqlaq haeq gar nymr-anr khof shuif tiqnan heu ngae nan ngamaf aqsaq sanq-anr nae guiqlanq shar-aer lawr. Guiqlanq shar nar, aqyawf nae laer Jarlif ardeuv khof-awr nae bifnaeq laf, bifnaeq laf nar, ngamaf-anr bipeuq-aq bipeuq nar, ngar maer peuq ya ghae-aq jeq laer peuq ya nga nar, aqbur laer aer-a. Nawr-aq jeq tsawrhaq yawshuif pyeuflar shawr maeq jeq pur, maeq pyawq nar maer tiq ghaq tir-aq maqdur ler lof-aer durni lafsawq biftaq-eu maqdur ler-a jeq. Aqda Miqyaer yawkaq-euq aqbur ma jeq. Nawr aqnymr daef Kali baq-anr-a jeq, awr-aer baqnaeq Kali mae jeq. Haeq laer aer-a Miqyaer lawr. Nawr yawmuiq jeq mr gar maqmuiq-eu laer aqcawq tov sawrlar mae laer aerkhawf ni, nawr yawmuiq jeq daef-anr khofnaeq nar maqmuiq jeq-aer teugar nawqnae lavsaef jir nya mae laer haeq laer aerlar lawr lawr. Nymq mirnae, or laer Aqda Miqyaer ngaq-anr heu navnav gaq lawr-awr nga laer, ngaq-anr heu navnav gaq-anr nae khofdawq yaqlanr lanr geuf lafkhoer ngar shaqzanq-eu jeq daef taqpuq puq-aer yawshaq shaqzaq-eu gar, heulof tserdov naeqlaf-eu ghaq Miqyaer ngaq-euq saflar maqsiq maqbyaer dzae mirnae tserdov naeqlaf lawr-awr nga laer, ngar nuima huiq lafkhoer laqkhaq caer lar-eu bi dovle-awr mq-ir baq lawr ngar-anr heu navnav lawr. Yar ngae le ngaq, yar ngae le nar-aq Jarlif saq-awr baf-a le. Le nar-aq yar ngaeq maqdawq-awr mqsaq-anr daef gui ngaq lawr gui nar, tov panmawr nae ngoer ngoer shawq-euq nga lawr. Uqyoer le-a. Khoernae nar, ngaq-aq, tsawrhaq yaq nuinoeq par bi-anr laf mae, Miqyaer nae cawq bi cawq taq taef-a nymr khawf ni lawr lawr, aqmyanluf khawf Miqyaer nae taef-aer dawq ngaeqcawq, Miqyaer nae taef-aer aer-euq nuima lafkhoer khawf Miqyaer nae taef-aer cawqcawq cawq heulof jawrluf mae lawr. Khoermirnae Miqyaer aqyawf nae tser-euq tiq ghaq, ngar mya laer jir heulof par jan ma lawr lawr. Aqjox nga aernar, Miqyaer-aq Jarlif tiqdeuv laer par-aer nga, siqyoeq, mirtsaq mirmur kar-ir siqyoeq laer aer-eu-aq, aqyawf dawq yagaq-anr nae uvsiq uvshaw nya nae jan-eu tsawrhaq-anr aer ma laer, teu siqyoeq tiqnuiv jir ngar pyeufluf nga laer jir parmawr lar nya lawr. Ngar tiqcanr nga laer ngeur nar, Yeqsur-anr jan-eu baqda bar nae nawr tiqjeq-ir yaqjawr yawdoer maqjanr-eu gar Yeqsur jan-eu baqda bar nae aqcawq nae bi jadoer-eu tsawrhaq jir ni guiqlanq ghawqmyani ya mae laer, Miqyaer nae bif guiqlanq ghawqmya ya mae laer jir tiqdeuq-eu baq-anr mae-awq. Khoermirnae teu-euq jir ngaq lafkhoer byanle luf nga laer, Miqyaer Jarlif lafkhoer mirtsaq-euq siq-anr jav nae bi zmq taq-euq Jarlif teu-aq, dawqtawvluf mirtsaq-euq siq byanle luf nga maq-awr le. Aqnymr saq-eu zanq-anr nar gawr-eu heu dawqtawvluf mirtsaq-euq siq-anr yawshuif yawshuif dovle nga laer aer-eu heu, Yeqsur oe-eu aryaq taqlar taq nga nymq-mr lawr. Khoermirnae nymq-mr byanle taer taeq luf nga. Aernar, Miqyaer jawr pawr nae dovle-euq zanqler par ghae jeq jir nymq-mr pyeuf dovlar taer taeq luf nga maq-or. Aqjeq mirnae aernar, arhu jir tov pyeuf yaf nga, tov pyeuf yaf-eu mirnae arhu pyeuf-eu khoer-aer nymq-mr aqyawf arsaq saq-eu heu keuvlar ngae ngae byan jir le nga. Yawmuiq yawdoer dawqtawvluf-awr, Miqyaer nae aertaf-eu deuq nar Miqyaer gar anr laer, Saqdaq nae aertaf-eu deuq nar Saqdaq gar anr laer haeq laer javluf ma. Nar nymq-mr aqgar aer-a, teugar meuq tiq meuq-anr bae nae-euq Yeqsur daefle ngaq dzer laer nargawr hmq-eu jeq lavtaq nya nya-aer laer dov, lar paw nae dovlar nga laer jaqmya lawr. Teudir ni Jarlif lafkhoer-anr bae maq-or. Yeqsur heugar jawr bae dzer haw-ir-awq laer, heugar jawr bae dzer haw-ir-awq laer-euq tov aer mae dzer aerkhawf aqyawf maqngeur laer Jarlif tiqdeuv-anr aertaq bae lawr lawr. Aqyawf maqngeur dzer taq haw-ir dzer aqyawf arsaq saq ngae nan-anr maqdoe laer aer-a lawr. Mirnae arsaq saq ngae nan jawrgar noeqtmq-anr nae yalof mae, aqduimaf yawdaef daef-eu gharduq-aq. Arkhawf ni, aqlaer par jav nga. Aqduimaf Yeqsur Kali-anr jan gar nae, tiqdeuv nyiq deuv laer smq deuv laer haeq laer jav nga maq-or. Aqyawf-aq ghaqler ghaqle laer uqduq le laer nga. Aqduimaf yawjeq mqjeq jav nae arpawr, yawjeq mqjeq jav nae arpawr tiq pawr teu, arpaf ghawqmya ni jov-aer nae arpyaq ghawqmya pyaq mae lawr lawr. Arpaf tiqpaf navbeu maqdzaq ni tiqjeq armawr tiq mawr maqdzaq ni jav-aer nae tiqdeuq-aq nar dzaq pyaq jir taq mae lawr. Khoergar durni, dawqpaeq deuq nar arpaf dzaqler, nargawr nyirpaq sarma loq nga laer ya lavsav maqsiq ya lor ya. Uqduq nar lavsav maqloq, uqduq khoernar arpaf muiqdui dui nga loq tiqjeq armawr maqdawq-eu. Yeqsur-aq uqduq le jer. Teumirnae aqduimaf uqduq-anr yale loq nga, uqduq yajawr nga. Uqshoe saqlaq aerlof-aer tiqtof tiqtof tiqtof-aer Miqyaer-euq maeqshi garma kuirtof tiq ghaq tiqnan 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 yawshuif yawshuif laer yale nga aqduimaf lawr lawr. Aerkhawf ni tiqcanr laer par-aer nga Miqyaer. Aqnymr-anr yawjeq maqjeq jav nae Yeqsur teu aqyawf nae tser-eu taqpaer tser nyiq ghaq khoergar daef-aer maeq lawr, aqyawf nae maqtaeq maqguv laer aqlaf baqda daef-eu khoer-aq, aqyawf tsawrmyanr uqmov taef nga, aqyawf taqpaer aerkhawf ngar siqnya dzaeq-aer nae aer jir maqngeur de, aerkhawf Miqyaer panmaeq mir-aer ma saqlaq-awr de. Aerkhawf ni, tser tsaqtsaq-aer nawmaf jeq ngaq-anr jeq laer tsaq, aqjeq laer hawdov le laer aer nae tsaq hawsher-aer bi tsaq maeq lawr, bi tsaq nar, tser deuq tiq ghaq-iq maqtsaq deuq-aq, Beqtuvluv tiq ghaq taef-aer tsaq deuq maeq lawr lawr. Tsaq deuq-eu khoer-aq, aqyawf nae tser taq-euq aqyawf tsawrmyanr yur yur-aer gar mr-euq tsawrhaq pyeuf mae de. Aerkhawf ni, marmar maqngeur deuq lawr, Yeqsur aqpawf deuq laer aer-awq lawr, barjawv ni ghae ghaq-anr maqngeur ghoe taq-euq saqlaq laer jawr nga lawr lawr. Mirnae aqduimaf marjawv ghae aqgeu ghaq nga laer povtser nae ya caw tae dav nga-awq. Heugar ardanqbae-aer nae, ardanqbae-eu tsanr taef-aer yajawr maqngeur, uqdawq yawqlanr maqaer, aqduimaf Kali deuq yawqghaq navluf maqaer, ardanqbae-eu tsanr taef-aer maqya jawr nga, arsaq saqler gar ghaqler nae le dov taq gar, yawqjeq navluf Miqyaer nymrkhanq khoerkhanq lafkhoer le kur jir taq-aer nae, yawqjeq navluf Miqyaer dav lafsawq khoer aqdui zanya-eu garma jav nga maq-or. Aqduimaf tsawrhaqzaq-euq aqyawf lof durdur ni aqduimaf-anr baetaq nga. Aerkhawf Miqyaer mirkhanq-anr tsawrjeuq nyiq jeuq jawr-aer-eu ghaq mirkhanq jir aqduimaf pyeuf nga le. Aqduimaf mawrdo-eu mirkhanq jir pyeuf-eu nae, mawrdo-eu deuq-anr yawmuiq tiqjeq maqmuiq-eu tiqjeq nyiq jeq jaev laer dovlar nya nga lawr tsawrhaqzaq lafkhoer. Teumirnae maqmuiq-eu jeq yabi dzae nga, Miqyaer nae maqtaf nga, maqmuiq-eu jeq-aq lawr. Yawmuiq jeq nar Miqyaer nae taf, Miqyaer nae taf mirnae yawmuiq jeq mr nga laer nar, Miqyaer aqduimaf-anr cawba lafkhoer ghaq biflaf nga. Miqyaer mirkhanq jir aqdui zanya nga. Miqyaer of-eu khoer dawqtawvluf aqduimaf-anr of luf nga. Yeqsur-anr Miqyaer nae bifjir naeqtaq-euq gar khoer-aq, dawqtawvluf aqduimaf yanya nga maq-or. Teumirnae aerkhawf ni haeq laer uqduq par jav nga. Miqyaer-eu Miqyaer-eu laer kur nga laer dawqtawvluf aqyawf jawrgar ya lar laer maqngeur-a jeq. Aerkhawf ni, daefluf Yawsanr Miqyaer heughaq, Yeqsur heughaq daefluf Miqyaer mae laer siqnya lafkhoer, daefluf Miqyaer heughaq-anr maqghoe nar tiqjeq gardanr maqtsoeq-a laer aer nga. Arhu Yeqsur-aq, gar mr jir shawq mae, aqyawf nymr gar mr par mr mae. Yawsanr Miqyaer ghaq gar mrluf taef-a. Yawsanr Miqyaer ghaq-anr maqghoe nar gardanr maqtsoeq ma lawr nymr-a. Ngar, Yeqsur aqyawf-anr ya, aqyawf gar mr jir nae ghofler nar tiqpov taef-aer, nawmaf mircoeq nawr lor bijawr yaf laer maqngeur, saflar zaq tiq ghaq bi oe ma laer aertaq mae lawr. Khoerghaq nymr gar mrluf ma le, saflar zaq-eu ma. Aqdui nae yawlaeq mr nar yawlaeq jeq nae keuvle laer ma, yawmuiq jeq mr nar yawmuiq jeq nae keuvle laer, mirtsaq-euq siq lafkhoer nymq-mr tserpav duidui luf ma, daefluf Yawsanr Miqyaer ghaq lawr. Miqyaer Yawsanr Miqyaer ghaq yawkhav mar ghoe yawqghaq nav-euq lawr lawr. Siqnmr siqnya taef-a-awr siqnya-awq ni, Miqyaer panmaeq mirnae ngar heulof-aer par aer ma lawr. Daefluf Miqyaer heughaq maqghoe nar gardanr maqtsoeq-a laer aertaq ngaq Jarlif tiqdeuq-anr. Heugar gar laer ngar maqaer nya nya, aqnae panmawr-eu aer taef ma. Daefluf Miqyaer heughaq maqghoe ma aernar tiqjeq gardanr maqtsoeq-a jeq. Nymr heuzir-aq daefluf Miqyaer-euq ghaq heu mrluf ma. Aqda Miqyaer-aq, bae-euq Miqyaer-aq jeq, aer-awq ni Kali-eu ghaq Yeqsur le jeq, aerkhawf ni bi ircuf saeq-eu ghaq nar-aq Yawsanr Miqyaer-aq jeq, aqduimaf-anr, aqduimaf-euq saflar saeqmuiq-eu ghaq Yawsanr Miqyaer nga de. Teumirnae Yawsanr Miqyaer-eu ghaq maqghoe nar tiqjeq gardanr maqtsoeq ma aqduimaf lawr lawr. Mirnae Aqnymr, ngar Yeqsur Kali-eu ghaq-anr yajan lar nae nawmaf aergar maerdzaq kaq pur-awr uqduq tanqnymr-eu shir ya oe-awr nae, aqgar sarkir-aer tiv ya kaq ghawq ni, Aqda Miqyaer aer-eu guiqlanq baqda bar nae ngar heulof-aer ya kaq le jeq pyeuf mir-a lawr. Arkhof khawf khawf lar mir-a, arkhof nar ngaq tser ngaq khof ngaq tser khof khof-anr ler shaw ma. Yaqbi yaqyo ghawqjawr ganq ma, aerkhawf ni, ngaq haqdzer zaq naeq-a, ngar Yeqsur Kali-eu ghaq-anr jan baqda bar nae ghawqdzae dzae shaw, ngar tiq ghaq taef-aer jawrluf-eu lawr. Taef tsawrhaqzaq nae maqnoeq dov coer-a maqor, ngaq zaq nar yawkuiq maqya smr ghaq jawrluf ma. Nar maqdzeur-euq nyiq ghaq aqbur teu bur laer tov jawrluf ma. Jawrluf gar, ngar Yeqsur Kali teu ghaq-anr bimawr shaw nar, ngaq lafkhoer-aq, tsawrhaqzaq maeqshi shafdawr jeq heu tiqpawf par bi anr laf. Tiqpov taef-aer aqyawf naeq-aer taef-aer, cawqcawq aqyawf naeq-aer taef-aer gar mr nae, ngaq nae noeqtsaev-euq lor heulof bi anr laf lawr lawr. Mirnae, ngar nymq-mr ngaq-euq aqbur aqkuir maqcan nya khoerghaq taef-aer cur nae, maerkhaq kaq laf-eu pu-anr jawr ka-ir nar nae jawrluf le. Khoergar aqyawfmaf pu-anr gar jawr nae, ngar jov-aer ngaq laer nar ngaq pyaq da. Ngar nae Yeqsur Kali-anr jan khawf nawq naeq-aer nymr khanq taeq khanq jawr ma laer lawr. Tov-aer nar uqshoe maqjav jir ni jav mir-a lawr. Tiqgar tiv tiv-aer, ngar nawr aqjeq paq tsov tsov dzae lof-aer durler shaw beu, jeq tiq ghaq tiqjeq geuf-eu geuflar maqngeur beu laer, nymr-mr heumya geuf keuv laf gar pyeuf-ir beu laer aer-a lawr. Tov-aer mirnae, nymr bi tsov naeq-awr ngar tiq ghaq taef-aer smrkhof jawr dov-awr, smrkhof jawr dov nar, ngar tiq ghaq taef mirnae, aqyawfmaf pu-aq ngaq pyaq taq uvlanr luf mirnae, tsawrhaq tiq ghaq taef-aer baf nae maqdir-eu jeq laer jav nga nae lawr lawr, tiqpu lafkhoer-aq, khoerlof ghae dovlar ngae jawr, ngar taef maqsaq nya nga laer mawr-eu, maerkhaq kaq laf taf pu-anr jawr ka-ir-euq lawr. Nae mirnae, jawr laf taf pu-anr jawr ka taq-ir-euq, uqsiq baqlar nae jawr ka taq-ir daef-ir siq. Mirnae-euq guiqlanq mya, Yeqsur Kali-eu ghaq-anr yamawr-eu guiqlanq zawr-awr meuq nya. Aqduimaf ngar teupaw jawr nae dovle-euq mirnae, khofdawq yawqlanr heu jir zanrdawq khofdawq yawoer lafkhoer jawrluf mae, jeq Miqyaer nya-euq zanrdawq khofdawq-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq, yawzanr mae, jeq yawzanr lafkhoer jawr-eu tsawrhaq, lawrguir baw-awr nae sanqlanq ya dov mae laer haeq laer aer nga lawr. Mirnae, lawrguir baw-awr nae sanqlanq dov lof-eu tsawrhaq heu-aq, mirtsaq-euq zaq, mirtsaq naeq-aer taf-euq saqdaq-eu yawsanr, saqdaq naeq-aer taf lof-eu yawsanr khoer lafkhoer jawrluf nga de. Arnar aqduimaf lawrguir maqbaw ni, heulof-aer Miqyaer-anr laer taef kur nae, Miqyaer-aq, jawr mae laer noeq-ir nae, jan-eu tsawrhaq heudeuq nar Yeqsur Kali naeq-aer taf luf nga. Aerkhawf ni, uqduq le dov taq-euq hawr-eu dawqpae-anr jawrluf laer haeq laer beugar, martser jawrluf laer beugar luf nga de. Mirnae uqduq yale dov nga aqduimaf, tsawrhaqzaq maeqshi, tsawrhaq maeqpyawq narmaer haw-awr nae safdawr jeq maqloq ni, Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-euq lof-aer, yangaeq dov yatur dov-eu aryamq dovlar ngaq-awr sarkaq-eu kaq-a lawr. Nae zanqler par ghae jeq dovlar nga laer nymq-mr ya aer-eu, Jarlif yawmuiq khawf teu zanqler par ghae jeq dovlar nya, Yeqsur tiq ghaq lafkhoer nae dovlar nya taef-a. Mirnae, Yeqsur-aq, Jarlif ngar yawqjawr nav kuiq luf mirnae Yeqsur nae panmaeq naeqlaf-euq sarkir kaq mirnae artiv par aer paq-aer mir-a lawr. Yeqsur Kali aqyawf oe nae-aq, meuq maqsuq saq-a jeq sarlaev ni pyeuflar mae jeq, sarlaev ni pyeuflar lafkhoer khoer mae oe ma jeq yawq. Aerkhawf ni, aqyawf oe-aq, paerkhanq paerpyur dm-anr nae laer aer nga, paerkhanq paerpyur kuir myav ni dm-anr nae aqyawf-aq kuir nar uiqshuir lof-aer dur le jeq, maeqnaeq nar nanrma lof-aer dur le aer nga. Khoerlof-aer nae oe ma jeq-aer khawf, aqyawf oe nar nawmaf mirtsaq yawqdeuq tsoq jae jir mae aer nga. Aerkhawf ni jer, daef-eu saflar-euq tsarlar lafkhoer laer mrtaq-euq tsawrhaq nar aqyawf-euq tur ma laer aer nga de Miqyaer lawr. Mirnae guiqlanq jawrhuiq nya Jarlif guiqlanq guiqlanq-aer, Miqyaer-aq, daefluf Miqyaer-aq, heughaq lawrhawr nga laer, ngar hawsiq hawmawr-eu lafkhoer nae Miqyaer ghaq ngaq-anr bifnaeq laf mirnae laqkhaq yaw-awr caer guiqlanq jawrhuiq nya. Ngaqbur garma maqcan nyani ghae khawf ni, artiv can nya lar mae, khofyoeq dovdov can nya lar mae, tiqpawf-ir maqlof nya khoer. Khoermirnae tiqnan-aq tiqnan-aq laer ngaq lafkhoer heulof binoeq laf taef mae Miqyaer lawr lawr. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq saqlaq ma dir aqmur-or laer, nawr-aq kakhof jeq ya shaw ma dir mur-or laer aerkhawf ni, siqyoeq saeq-eu nawq-eu siqyoeq nae nawr yadaq luf nga laer teulof aernaeq laf nga lawr. Ngaq-euq saqlaq ma dir, yawsanr Miqyaer yawkar yamr yawmr-a lawr, aqyawf lafkhoer lawr gar yawmr-a mirnae, aqyawf-anr yawsanr Miqyaer gar mr nar kurdov-a lawr, aqyawf kurdov nae tserdov naeqlaf. Ngar-aq laer, kakhof jeq za aer-aq maqawf-a jeq, kakhof jeq ya shaw nga jeq aerkhawf ni laer nga lawq. Or, siqyoeq nawq nae saeq-eu siqyoeq nae yadaq luf nga laer teumirnae, Yeqsur lafkhoer jawrluf-eu tsawrhaq lawrsaer jeq maqbaw mirnae, yawqha nae saeq-eu siqyoeq nae yawqha yadaq luf-eu mirnae, arkhof arnan aryamq-anr nae yadaq-anr nae iqbuq-ir nya-eu jeq pyeufluf nga laer pyeufluf mae laer Miqyaer tov panmaeq mirnae lawr lawr. Ngaqbur-aq, aqkuir maqshir-a, aqkuir maqjawr-a, aqkuir khawf maqnyir-a, aqlaf khawf maqnyir, tiqjeq maqghae-a. Heugar nae jov-awr nae laf-eu jeq-aq, yawf-aq, heugar saqguq tiqguq nar nya-aer gar nae maqcan nyani-eu lof ghae-ir nae, buibuir ghae nya-aer gar nae maqcan nyani-eu lof pyeuf-ir-awr, aqsaqlaq saqlaq saqlaq, artiv maqgar lar nae can nya lar nae nar nymr khofyoeq dovdov can luf mae-awr mirnae, Miqyaer-aq tiqnan-aq bi tsawqtur lar mae, tiqnan-aq bi ghaqler mae laer ngar heulof-aer binoeq laf taef mae. Miqyaer-aq khoerpav maqpav-aer nae binoeq laf-a lawr, maeqnan paw-anr binoeq laf. Teurlaf nae ngaq nae yawdaef daef ya-eu nar, maeqnan paw-aer taef-aer noeq-a, maeqnan paw-aer taef-aer geujeq ghawq, muiqlar muiqlar mqsiq, pyeuflar pyeuflar mqsiq laer nar nymr-aq maeqhu paw taef-aer binoeq laf-a lawr. Khoermirnae guiqlanq zawr huiq mya, ngaqbur khawf can nya lar mae laer ghaq huiq ma. Ngaqbur nar-aq, 22 khof kawv lar mae, kaq-anr khof lawr lawr. Aer-awq ni, maqpar nya mir-a laer ngaq nae saeq-eu siqyoeq nae ngar Miqyaer maqsiq nya-aer yawdaef daef-eu lafkhoer, aqjeq mirnae nga laer aernar-aq, ngaq pyaq, guqdawq yawqlanr geuf-awr saqlaq geuf taq-euq lafkhoer Miqyaer nuima-anr maqtsaq ni yawdaef daef ya-euq garma javluf ma. Guqdawq yawqlanr deuq aqdov-awr myaq lawr. Aqgeu ghaqkhawf ni saqlaq saqma geuf taq-euq tsawrhaq teu yawqghaq navluf, nargawr yawmyaq shaqzanq myavni tanqtanq tiqtuv-a lawr, aer tov pyeuf-eu ma. Khoermirnae, ngaq yawqghaq lafkhoer jir tov pyeuf ya, tov pyeuf ya laf. Aerkhawf ni iqnan-aq tiqjeq maqjav ngar iqnan keuvni-aq lawr mawr. Aerkhawf ni Miqyaer lafkhoer nae smrmuiq muiq-eu ghaq pyeuf ma. Miqyaer lafkhoer smrmuiq muiq-eu ghaq pyeuf-eu mirnae, ngar yawsaq baq ghaq geuf-eu yajawr khawf-eu, aqjox gar yajawr khawf-eu ngaq nuima ghaq sarlaer ni javluf-aq-awr, Yeqsur nae aertaq-euq lof-aer dur mya. Yeqsur nae aertaq nga, aqjox saq aqjox zanq khawf ni yawsaq baq ghaq muiq-eu jawr khawf-eu jeq, aqyawf jawrduq-aq sarlaer ni ghae le. Aqyawf naeq-aer tsovtsaf tar, aqyawf naeq-aer yawdaef daef-eu tsawrhaq nar, nuima yawsar nya maf-eu aqjox-aer yadaef khawf, aqyawf-anr uqduq tiqcoer nae, aqyawf-anr ghaq tiqcoer nya-eu jir yawqghaq lawr. Noeqshaq khanqlanr jeq-euq ardeuv lafkhoer taqbi anr-aer taq ghaq Yeqsur-aq lawr lawr. Noeqshaq khanqlanr jeq-euq-aq tsawrhaq-eu noeqdaef nga ma-awr, aqduimaf iqnan gharduq nishawq gharduq khanqlanr maqloq nga. Aqyawf nan yawf Miqyaer naeq-aer taef-aer cawqcawq nar, aqyawf nan yawf yadzaq yadawr daef ni-aq Miqyaer nae huiq taq nga. Aerkhawf maqmr gar yadzaq laer nawr Miqyaer baetaq nga nae lawr lawr. Mirnae Miqyaer guiqlanq-anr noeqkeuv-eu nae aqduimaf khanqlanr jeq-eu taqpar bijav bijav jir-eu yawqghaq na, khanqlanr jeq maqjav nga lafkhoer-aq, iqnan aqjox keuvle nishawq aqjox keuvle tiqjeq maqkhanqlanr nga lafkhoer-aq lawr. Aermirnae ngar tsawrmawq mawq-ir-awq, nawmaf jawrgar keuvni-eu lof can keuv can keuv can nya. Aerkhawf ni, aqkar Miqyaer ngaq-anr biftaq-euq lafsawq, smrmuiq muiq-eu lafsawq biftaq nar-aq, tiqnan smrmuiq yamuiq-eu arpaq lawr, ngar maqshir mqtaq-anr nae lawr lawr. Da Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Yawqghaq navluf guiqlanq huiq luf.